ننا سائیں جوہر صاحب تون کچہری جاری ءِ۔ سر، پین ہیت اسے کہ اسہ کنڈا کامیابیک ءُ، خوشیک اریر، براہوئی زبان مونی بریک، ہمر نم گپ کرے، کافی گڑاک۔ مایوسی نا پوائنٹ آک انت ءُ؟ ہراڑے ہراڑے نمے مایوسی مریک، ہرا گڑاک ءُ کہ ہرا نم مایوسی، دائسکہ؟ مایوسی دادے، ای تو پاوہ کہ دا گروہ بندی مایوسی پیدا کرینے۔ اچھا۔ آفاقیت پیدا مرو، سلس۔ کنا ذہن ٹی دا ارے کہ نوشکے ٹی ہرا بندغ آک ءُ، کنے بخیر کتوس، لیکن کل بندغ کنا ءُ، بلکہ نوشتہ کیرہ۔ واہ۔ ہرا کہ مستونگ ٹی ءُ، کنا واقف افس، لیکن اوفتا تخلیق کنا تخلیق ءِ۔ واہ۔ خضدار ٹی ءُ، ہرافتے 8 سال آن خنپرہ، اوفتا تخلیق کنا تخلیق ءِ۔ کنا نظریہ ہندادے۔ او کنا خیال ءِ اگر ہنداخس تخلیق تو محبت مس، انشاءاللہ تعالی ننا کامیابی۔ جوہر صاحب، ادب نا ہیت مس، براہوئی زبان نا ہیت مس، لیکن عام اسہ سندھ بلوچستان ٹی تاثر اسے کہ بھئی زبان نا تو نم خدمت ءِ کبو، دا ہرا شرارت اس شروع کرینرے براہوئی قوم نا۔ فطرت، فطرت ءِ۔ جی سر۔ فطرت بدل مفک۔ جدید قومیت نا تصور انت ءِ؟ اگر اسہ قوم ئنا 20 بندغ ءُ، ٹھیک ءِ۔ پدا ہم جدید قومیت نا تصور نا بنیاد آ اودے نن قوم پارون۔ زبان، ثقافت، دھرتی، او ایلو انت اسے نا چار گڑا نا وجہ دا، ہندا وجہ نن اودے قوم پارون۔ ٹھیک ءِ۔ داسہ اگر اودے کس شرار سرپد مریک تو ہرا کہ سندھ ئنا حق آتے ٹی کاریم کیرہ، خلنگرہ، و ہرا اوفتے خلرہ، او بھی پارہ دا شرارت کیرہ۔ دا وجہ قوم پانہ، قوم نا تعلق ہراڑے فقط اول اونا زبان ءِ۔ اچھا۔ ہرا زبان ءِ 20 بندغ ہیت کننگ کیرہ، ایلو تصور آتے کل الیبو۔ ہمو نقطہ کافی ءِ قومیت کے۔ زبان اس۔ زبان۔ داسہ دا بریبو کہ بلوچستان ٹی یا سندھ ٹی یا پاکستان ٹی، ٹھیک ہے، براہوئی قوم اف، براہوئی زبان ءِ ہرا قوم ٹی خلوس، یعنی زبان اسہ قوم اس درکار ارے۔ نہ، او تو پارہ کہ اسہ قوم ئنا ارا مسہ پنچ، داسہ تو پنچ زبان آ بسن سلیسن۔ مالو ارا زبان نا گپ ءِ کرے، ماشاءاللہ، داسہ پر ننا پنچ زبان ءُ، دا بلوچ ئنا زبان ءُ۔ او ہنو مثال اس دنیا نا تاریخ ٹی نشان تیر کہ قوم اسے پنچ زبان مریک۔ اسٹ اس کنے دور اسے ٹی نشان تس اس، اسہ بندغ اس پائے چیکوسلاویکیا۔ واللہ من وخت اس آن پدا چیکوسلاویکیا ہنو کہ جنگ کریر، ٹکر ٹکر مسر۔ داسہ ہر فون آتا۔ چاننگ پین اسے، سچل سرمست پنچ زبان، ہفت زبان نا شاعر پانے۔ تو اودے سندھی پارونے، ہفت زبان نا بندغ پارونے۔ سر، ہیت کنا ہرا، پر ہمو زبان نا بندغ مرو، ہرا ٹی نا ولشت خلال۔ ہرا ٹی نا ولشت خلال۔ داسہ دا ہیت ءِ کنے پابو۔ اول تو داڑا بحث مرے۔ کہ سندھ ہراڑے اسکہ۔ بلوچستان تو ون یونٹ تا پد جوڑ مس۔ صحیح۔ بلوچستان لوز ہرا کہ جو، مون تو برٹش بلوچستان انگریز آک پن تسر۔ ٹھیک۔ بنفت ہمو اراضی نا پن انت اسکہ۔ او بلوچستان ہمو انگریز اسکہ بگٹی ایجنسی، مری بگٹی ایجنسی۔ او بے ایجنسی اسکہ نا۔ ایجنسی بندغ، اونا تقسیم یعنی انگریز آک کریر۔ داسہ دا پارو کہ بھائی بلوچ قلات، قلات ہراتم۔ اچھا، قلات اسہ زبان اسے نا بندغ اریر۔ پارہ کہ فارسی کریرہ تو سندھ ٹی بھی فارسی چلاکہ۔ سندھ نا دفتری زبان مغل آتا زمانہ ٹی، کلہوڑ آتا زمانہ ٹی، ٹالپور آتا زمانہ ٹی فارسی اسکہ، گڑا اوفتے دیر فارسی پائک، کل پارہ سندھی۔ ہمو فارسی ہراک برسہ، دا عجب ہیت اسے کہ ہرا فارسی ٹالپور آتا زمانہ ٹی مقبول اسکہ، کلہوڑ آتا زمانہ ٹی مقبول اسکہ، کلہوڑ آتا زمانہ ٹی بھٹائی صاحب پائک، ہرا فارسی کیک او غلام اسے۔ بالکل، بالکل۔ داخس وسیع ظرف بندغ اس پائک کہ ہرا فارسی کیک او غلام ءِ، غلام اسے۔ غلام، ہاں۔ یعنی کلہوڑا بادشاہ غلام اسے کہ فارسی کیک سندھی کپک۔ ٹالپور بادشاہ غلام اسے۔ داسہ بھٹائی نا ہمو تعریف ءِ پیش کینہ کہ اگر نما قومی آ زبان بلوچی ءِ تو بالکل کبو، اگر براہوئی تو کبو، اگر سندھی ءِ تو کبو۔ باقی داسہ دادے کہ زبان آک ننا ءُ، او جتا ءُ نظیر اسے۔ ہر بندغ نا زبان قابل احترام ءِ۔ ہر بندغ داسہ ایلو ایلو بر۔ دا ککڑ بانگ تک نا۔ ککڑ بانگ تک۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، "لا تسبوا الديك"، ککڑ بانگ تے تو کھرک تفو مت۔ یعنی ککڑ نا بانگ ءِ بھی شریعت اٹی اسہ حیثیت اس ارے۔ بھئی کنا لمہ کنے لولی تس اودے شرعی حیثیت افک۔ کنا باوہ کنکن براہوئی ٹی وشی کے داسہ اسہ وخت اس بھلو کامریڈ اس کنتو دا یونیورسٹی، بلوچستان یونیورسٹی ٹی ئسکہ۔ نادر صاحب تون تولوک ئسنے، کامریڈ نا پن کنے بریک، داسہ نا سنگت آتو سنگت ءِ۔ چار پنچ بندغ بسر، پروانہ صاحب زندہ ئسکہ۔ ای نادر صاحب تون تولوک ئسٹ یونیورسٹی ٹی۔ تو نادر صاحب دا بندغ آتے خنا چار یا پنچ ئسرہ، سخت پریشان مس۔ کہ اندازہ ءِ کہ دا جوہر تو نوا دو سختی کیر۔ تو اوفتا سربراہ کنے پارے، پائے سائیں نم عجب ہیت اس کننگ اٹی ارے۔ براہوئی براہوئی کیرے۔ ای پاوہ نن کپنہ۔ نہ پروانہ کیک نہ ای کیوہ، نن کپنہ۔ کنا ابتدائی دور ئسکہ۔ نہ پروانہ کیک نہ لکہ۔ او بدمعاشی تے نم خلق آتیٹی کیرے۔ اچھا۔ ای پاو داسہ دادے بلوچستان ڈغار نے پسند ءِ؟ پائے ہئو۔ داسہ تولوک ئسکہ۔ ای پاو نے ارا ارے؟ زائیفہ، ارائی ارے؟ پائے ہئو۔ ای پاو نے مسڑ ارے؟ کنے خبر ئس مسڑ ارے۔ پاو مسڑ ارے؟ پائے ہئو۔ ای پاو سہب آن تینا خلق آن پیش تماس، اوفتیان ہراکہ الوداعی لفظ آتے نی انگلش ٹی پاریس، بلوچی ٹی پاریس، اردو ٹی پاریس یا براہوئی ٹی پاریس؟ مسڑ نا کاٹم آ دو ئے تخاس مہر کریس ہرا زبان ٹی؟ تو مخا پارے نادر صاحب پاسے، جوہر صاحب انت بحث کرے۔ داسہ ننے، ٹھیک ہے، داسہ دادے یقین کبو کہ بلوچ ہرا دے پارہ بلوچ، ننا بلوچ مخالف اف۔ صحیح۔ بلوچ براہوئی مخالف اف۔ اسل۔ نو تو تینا تے انت مسئلہ ءِ؟ تینا کرینگ ہم تینا تیرہ، او دا مچا بدبختی ٹی تیناک مونی ءُ، براہوئی مونی ءِ، انت بددعا سے براہوئی ءِ، انت اسہ دا المیہ اس اف کہ اسہ بندغ اس تینا قوم آن تینٹ انکاری مرے۔ نمے ہم دا خبر مرے کہ قدرت ءِ دا ہیت کروک آک نسل آن مچہ کمزور ءُ بندغ ءُ۔ اوفتا ہیت آتے ایلوک ہلکر بھلا نسل والاک۔ اچھا۔ ہراکہ ہیت ءِ دا شروع کریر، نسل آن کمزور۔ کمزور اس۔ نن نسل ءِ کس نا کمزور پاپنہ، پر نسل ہراکہ دا شروع کریر، نمے خبر ءِ۔ ہرا بندغ تینا قوم، ذات، قبیلہ ءِ بدل کے، معلوم مریک کہ اونا قبیلہ کمزور ءِ نا۔ واہ۔ اگر اب بہت مثال تسن، اگر ساسولی تینے سید پارے، و معلوم مریک کہ تینا ساسولی لفظ ءِ کمزور سرپند مس، ہندا وجہ بھلو ذات سے ہنا۔ داڑے کمبھرو تینے قریشی پارہ، لوہرو تینے انصاری پارہ۔ او بدل مننگ آ ہندا اندازہ لگک کہ دا تینا ہمے ذات آن ہرا کہ قبیلہ ءِ نفرت کیرہ۔ اونا مطلب ءِ کہ نما پاننگ ءِ کہ ہرا براہوئی تینا قومیت ءِ بدل کننگ شروع کریر، او اسیکہ کم ذات آک ئسرہ۔ اوڑان پد گڑا دا سیاست نا رجحان ہنا۔ دا بھلو گڑاسے۔ داسہ دانا پد ردے خلورے، گڑا دا ہندا نمے خبر ءِ کہ غیر منظم بندغ آتیٹی ہراکہ منظم کاریم کیرہ، اوفک حاوی مریرہ کارہ۔ ہرا منظم کاریم کیرہ۔ ننا زمانہ ٹی لولی بھاز زمانہ منظم ءِ۔ اینو بھی۔ اچھا، داسہ دادے۔ دا پروانہ میرانی سندھ نا بندغ اسے، سندھ خلق نم بھی سندھ نا ارے۔ باگڑی اسے نم خلبو لکھو، کل باگڑی مچ مرو۔ ہنداخہ منظم ءُ۔ ایلو کسے خلورے دا منظم مروفس۔ اسہ وخت اس کنے بھلو ڈاکٹر بخشی صاحب کنے پارے، پائے سائیں نمے دا خبر ءِ کہ اسہ باگڑی اس بیمار مرے، ننا داڑے ٹریفک مچے کائک۔ کنے ناراض متو۔ اسہ باگڑی اس بیمار مسنہ، 300 400 باگڑی برو تولو روڈ آ خاچوک، ہراتم ہسپتال ءِ پیش تمے۔ دا تنظیم سلیقہ ہمودے پارہ۔ لکھو ءِ تو تنظیم سلیقہ ارے، ہرا بندغ آتے لکھو نا کچ غیرت افک نو بکے۔ دا بھلو گڑاسے، براہوئی قوم ءِ، نوجوان آتے، ادیب آتے انت پیغام اس، انت است نما خواہک گڑاس پاننگ خوارے، ہرا ہنو گڑاس کہ ہرا نما است خواہک پاننگ نا، اوڑا پد برینہ شاعری آ۔ کنا خیال دادے، الحمدللہ، ای مسلمان اسٹ۔ ای تینا ایمان والا اولیکو کلمہ ءِ کھلم کھلا پاوہ۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کس آ خلیپرہ۔ اگر کس پائے خلیلہ نی تو اونا خلوفٹ۔ تو بس نظری ہندا مرے کہ اظہار اٹی اسہ جرات اس مرے۔ بس۔ کنا سنگت آتا ہندا خواہش کہ اظہار اٹی جرات اس مرے۔ ایلو اسہ ہیت اسے وخت و حالت آک اسہ اندازہ مفسہ، وخت و حالت آک اسہ اندازہ مفسہ، بدل مریرہ۔ اینو اگر نن کمزور، اسہ دے اس مرو کہ نن مضبوط مرون۔ اگر اینو نن مضبوط ان، اسہ دے اس مرو کہ نن کمزور مرون۔ تلک الایام نداولها بین الناس۔ اللہ پارینے کہ بخت ءِ ای مقرر نازل کرینٹ۔ اسہ وخت دا خاہوت تو بخت مرو، وری ہمو خاہوت آ پیش تمو، ایلو خاہوت کن بخت مرو۔ ہندن ہر بندغ کن بخت عام افک کہ لس بندغ آتے بخت مرے۔ اوڑکہ مقرر میزان اسے، ہرا بندغ ءِ اینو اگر جوہر ءِ بخت ارے تو پگہ جوہر نا بخت ختم مننگ کیک، پروانہ میراجی ءِ بخت ملو۔ اگر اینو پروانہ میراجی ءِ بخت ارے، اونا بخت، دا بخت مقرر ءِ، او بدل مریک، تو وخت حوصلہ ءِ ختم کروئی افک۔ ان شاء اللہ تعالیٰ اظہار جی جرات مرے، آخر کار ای تو دا دعویٰ ءِ کیوہ، اسہ دے اس مرو، ہندن ءُ نسل اس مرو، کہ ننا گورستان تے ننا گور تے پٹور، اوفتیا پھل شاغور۔ واہ، واہ۔ اینو ننے دے دیگر ءِ پگہ نوا وار اس برے۔ دا وار برو اور ان شاء اللہ بننگ اٹی ءِ، دا وار زو بننگ اٹی ءِ۔ نن درو ہم پارینہ، نن اینو پانہ، او بروکا وخت ہم پارو کہ ہرا بندغ آک قوم و ملک اکن قربانی تسر، ہمیک شاندار و ہمیک عظیم و ہمیک قوم ئنا رہنمائی نا حق ءِ ادا کریر اور ہمیک قوم ئنا رہنما ءُ۔ اور نن براہوئی زبان نا ہراتم ہم ہیت ءِ کرون، براہوئی قومی تحریک نا ہراتم ہم ہیت ءِ کرون، ہراتم ہم اوفتا رہنما تا ہیت ءِ کرون۔ تو ہمو رہنما تیٹی یقیناً ننے جوہر براہوئی مون مستی، مون مستی بڑزا نظر برو۔ ننا سائیں ءِ، ننا مرشد ءِ، ننا لیڈر ءِ، ننا رہبر ءِ، اور ننا دعا ءِ کہ اللہ اودے سلامت تخے، اودے آباد تخے۔ بھاز مہربانی، بھاز مہربانی۔ اللہ حافظ۔